Hello, Mising appíngém kumrígsunam ngokké ano video sop. Odokké nolu appíngé ailo dung pai, ngosin ailo dung. Odokké appíngém happy Bhogali Bihu. Odokké ngo supak pitha kol giyé. Ngolu kipar do ambín kangampila atta bulu kipar do kol giyé. Odokké til pitha bonaiyé, odokké nolu kala dulang video miss kimapé kapé kapé bonaiyéji. Odokké atta bulu kipar do gela pithadém pamnam pambín dém milik kabo, odokké pithadém ngok nga suka. Pithadém odokké ngap tabo, ngap gela repam na idubo émpé sakipam na pithadém, karon til pitha bonainapé tu rémuk rémuk dopé lagidai. Odokké wagmo pama tu bo émpé dhaki dhakila lepa, arém pai pé rémuk dopé gela. Odokké til pithadém bonai dubong. Oyo bu pahars kadém bonai god bika, odokké ngo inuk redém bonaika bona, first experience. Guys, pitha bonainamdé odokké perfect tu mang, émpidaggomsin doppo dagai, baru aiyo dagai. Nolu séko séko pitha bonaikan appíngé comment bilang dé. Odokké narikol laru émsin bonai pamna, aru narikol dém ruki dubong. Odokké ruki gela 30 to 40 minutes ko dhakila lépongka, seni gakhir do mix gela. Édém video lala tomang. Odokké supak gédé kerahi do masala gela bhaji dubong narikol dém. Odokké finally larué sampi kabong, aiyo dagai baru. Doppo dagai larudé, odokké nolu séko séko laru bonaikan appíngé comment bilang dé. Odokké ngokké video dém sokkolo gendubo, nolu kapé katon appíngé comment bilang. Odokké ngokké Facebook page sém appíngé follow bilang.